संगवारी हो, ये वाला वीडियो में जो आप मन ला मैं पढ़ावत रहे हूँ, प्रश्नावली 6.1 के दूसरा प्रश्न, भाग विधि से महत्तम समापवर्तक ज्ञात कीजिए के, यह दूसरा प्रश्न हरे, ठीक है। तो हमला भाग विधि से एकर महत्तम समापवर्तक निकालना है, ठीक है। तो चलो संगवारी हो, निकाले के शुरू करथन, ठीक है। भाग विधि आप मन ह जानत हव कैसे हल करथे, ठीक है। एमा का होथे संगवारी हो, हमन ला दोनों संख्या ला एक साथ लिखे ल पड़थे, और कोई ऐसे संख्या से भाग देना रहिथे कि दोनों में वो ह पूर्ण रूप से वो दोनों संख्या ला जाके विभाजित कर दे, ठीक है। और जब तक के मतलब भाग जाही दोनों संख्या में कोई एक संख्या ले, तब तक के हमन ह भाग देबो, नहीं जाही संगवारी हो, छोड़ देना है, ठीक है। अब देखो, दोनों संख्या सम हवय, काबर दोनों के पाछू में 0 हवय, ठीक है। तो 2 से भाग जाही संगवारी हो, है ना। तो देखो, 2 के पहाड़ा ऐसे पढ़ना है, 3 ले ज्यादा मत होय, तो 2 एकम 2, ठीक है। अब 3, 2 एकम 2 होइस, तो 3 में 2 घटिस तो 1 बचिस, अब वो 1 है, वो पार गिस, ठीक है। तो वो एला बना दिस 10, तो 2 के पहाड़ा ऐसे पढ़ कि 10 ले ज्यादा मत होय, तो 2 पंचे 10, ठीक है। अब 2 शून्य 0, ठीक है। अब देखो, 2 के पहाड़ा ऐसे पढ़ना है कि 4 ले ज्यादा मत होय, तो 2 दूनी 4, ठीक है। अब देखो, 2 के पहाड़ा ऐसे पढ़ना है, 5 ले ज्यादा मत होय, तो 2 दूनी 4। अब संगवारी हो, 1 बाँच गे ना, 1 ओती बढ़ गिस, तो वो बन गे 10, तो 2 पंचे 10, ठीक है। अब देखो संगवारी हो, ए वाला संख्या हो गे विषम, ए वाला संख्या हो गे सम, मतलब 2 से भाग नहीं जावय, ठीक है। तो अब हमन एला 3 से भागित करके देखन, ठीक है। 3 के पहाड़ा ऐसे पढ़ो कि 15 से ज्यादा मत होय, तो 3 पंचे 15, ठीक है, 3 शून्य 0, ठीक है। अब 3 के पहाड़ा ऐसे पढ़ना है कि 22 ले ज्यादा मत होय, तो 3 सत्ते 21, संगवारी हो, 1 बाँच गए, ओती बढ़ गई, जो है 15 बन गए, तो 3 पंचे 15, ठीक है। अब देखो, अभी भी एक ठो सम है, एक ठो विषम है, ठीक है। तो 3 के पहाड़ा में का 50 आथे, ठीक है, तो 3 के पहाड़ा में 50 नहीं आवे, ठीक है। तो 4 के पहाड़ा में भी 50 नहीं आवे, 5 के पहाड़ा में 50 आथे संगवारी हो, ठीक है। तो 5 दहम होथे 50, ठीक है। अब 5 के पहाड़ा ऐसे पढ़ना है, 7 ले ज्यादा मत होय, तो 5 एकम 5, 2 बच गए, 2 बीच ओती, ओला बना लिस 25। तो 5 के पहाड़ा अब ऐसे पढ़ना है कि 25 ले ज्यादा मत होए, तो 5 पंचे 25, ठीक है। अभी भी देखो, तो 5 से भाग चल दिही का, तो हाँ, तो 5 दूनी होथे 10, ठीक है, और 5 तिया होथे 15, ठीक है। तो संगवारी हो, देखो, लगातार दो क्रमागत हमन ला संख्या मिल गए है, 2 और 3, ठीक है। तो कभी भी मतलब लगातार दो क्रमागत संख्या के महत्तम समापवर्तक या अभाज्य गुणनखंड या फिर गुणनखंड, ठीक है, कोई एक संख्या होथे जो सिर्फ 1 हरे, ठीक है, इतना याद रखना है। तो देखो आप मन, यदि हमन ला का करना रहिथे, बढ़ते क्रम में आथन, ठीक है, तो 2, 3, 5 हो गए, दरी 6 के पारी के, तो 6 के पहाड़ा में 2 नहीं आवे, 6 के पहाड़ा में 3 नहीं आवे, तो संगवारी हो एला छोड़ दो, ठीक है। अब हमन ला का का मिले हे? गुणनखंड, 2 गुणा 3 गुणा 5 गुणा 5, ठीक है संगवारी हो, एला देखो, इही ल बोलथे गुणनखंड, ठीक है। अउ ये हमला मिले हे, ठीक है, तो संगवारी हो एकर हमन हा गुणा करबो, ठीक है। तो गुणा करथन तो देखो, ठीक है, ये दोनों के गुणा करहां तो 2 तिया कतका मिलही मोला? 6, ठीक है। और ये दोनों के गुणा करहां तो 5 पंचे कतका होही? 25, ठीक है। अब देखो, 25 के पहाड़ा ला 6 बार पढ़हूँ तो कतका मिलही मोला? 150, ठीक है। तो संगवारी हो, ये हरे आप मन के महत्तम समापवर्तक, काजी था 150, ठीक है। तो ए मेर आखिरी में लिख सकत हव, अतः, ठीक है, 300 व 450 का महत्तम समापवर्तक 150 है, ठीक है, या होगा, ठीक है संगवारी हो। अगर जो मैं आप मन ला समझाए के प्रयास करे हव, यदि आप मन के समझ में आइस होही, तो मोर चैनल ला सब्सक्राइब करो संगवारी हो, मोर वीडियो ला लाइक करो, ठीक है संगवारी हो। जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।